سلام علیکم دوستا، امیدوارم که یک روز خوب را آغاز کده باشین. صبح تمام شما بخیر. یک چند روز د بلی سرک ریکارڈنگ کدم، باز دوستا قدر از ما گله کد که تو گپ ره گوش نمونی، دیگه د سرک ریکارڈنگ نکو. امروز امدوم پیشی اولادای برار خو د ای طرفی کراچی. خواستم که یک نقلی آته و بچه را بلدی شم کنم. آتایی که همیشه قهرمان بوده مگر اولادا خبر ندره. البته امروز مایکای ما هر دویش گڈوڈ منه، ایر د مایک خود موبایل درو ریکارڈنگ منم. نموفهمم که مایکای خو چیز کار کنم. دو دنه، سه دنه مایک دروم، بیخی شی مر تنگ کده امروز. مگه فهیم دانشگاه داخل شده بود، یونیورسیتی. بابیش هر روز سر موتر خو ایر موبرد یونیورسیتی میرسند. نزدیکی یونیورسیتی که میرسید، فهیم رنگ منگ شی موپرید، مگفت آتی، یک پس کوچه ره نیشو می‌داد، آتای دنزی پس کوچه در بیا، مر اینجی تا کو تا که سیالا ننگرنه که موتر از مو بسیار کونه یه. موتر آتش هم دیگه اوتر کونه بود، از بله یگو جمپ، از بله یگو ریزه کڈلی اگر تیر مشد، صد جایش آواز مکد، قژ و فژ و رقم رقم آوازا می‌داد. موتر هم از موتری کونه ولگای روسی بود. آتش خو بل دیل شی بسیار گیرو تیر مشد، ملتا روی بوری فهیم مسخندی مکد، مسخندی کده موتر د کوچه ته چقی مکد. باز فهیم تا مشد، سنی دانشگاه، سنی یونیورسیتی خو مورفت. آتش بیچاره پس میمد، سواری مواری بال مکد. باز د وقت یونیورسیتی پس مورفت، باز د یگو پس کوچه ایستا مشد، خود شی بیرو خود خو نیشو می‌داد، موتر د پس کوچه ایستا مکد. باز فهیم مگفت آتی توخ کنو که موتر تو ر کس ننگرنه، چرا کی ای مردما که سر موتر مایه، آتی ازونا بسیار لوکس لوکس موترا دره، از مو خو ولگای بسیار کونه مست، لغ و دغه. دیگه آتش بل دیل شی سخت تیر مشد خو خب می‌گرفت بیچاره. همیتر هر روز، هر روز آتشی فهیم را موبرد، د یگو پس کوچه تا مکد. باز پیشینم که مورفت، باز د پس کوچه منتظر شی مکد، وقتی رخصتی، وقتی چھٹی. سالها تیر شد، فهیم د یونیورسیتی کامیاب شد، بسیار خوب نمبرا گرفت و د یک اداره بسیار خوب شی کار پیدا کد بری خو. دیگه چونکی از موتر آتی خو شرم مخورد، اولنا تارگت ازی، اولنا هدف ازی همی بود یک موتر لوکس بخره. پیسه خو ر جمع کد، زیاد سختی کد، د خانه مخص پیسه نمی‌داد. آتش خو د غم شی نبود، آتی همیشه همی تره. لیکن بازم اولادا باید سن مادر پدر توخ کنه، سن زامتای مادر پدر توخ کنه. یک آتی تاکسی چلنده بچه را د یونیورسیتی داخل نه، هر روز مبره میرسنه، پیشینم پس میره. بچه خو باید همو خس سر شی درک شونه نه. آتی بلدی فیس سمستر پیش مردم گریه نه، زاری نه، فیس میخوایه، مگر کس درک ندره نه. کس د غم شی نی، اولادا، که آتی ما د ٹیم فیس سمستر ما بلده ما پیش از کی از کی شیشته دست خو دراز کده. خلاصه فهیم چند سال خواند، کامیاب شد، از نوکری که بر شد، پیسه را جمع کد، جمع کد، جمع کد، جمع کد. آخر بری خو یک دنه مرسدیز بنز خرید. دیگه اکثر همزو دفتر مورفت میمد. باز آتی خور گفت که آتای دیگه تو بس، دیگه همی موتر نچلان. آتش هم ضعیف شده بود. دیگه همی موتر نچلان و ما خرج مرج خانه را پوره نم. اصل از موتر شرم مخورد که مردم خبر شنه که بچه یک خس کٹه دفتر کار نه، ایتر کلان آدم، ایتر یک موتری بنز دره، آتش ولگا می چلنه نه. و آتای قرد کد، آتای قرد کد، خانه شیشت. فهیم نوکری خو مورفت میمد، زندگی لوکس بود. آتشی آخر مریض شد، فوت کد. هر روز فهیم سری لوکس موتر خو، سری موتری بنز دفتر مورفت، بیگاه پس میمد. هر دو دفعه ای موتر را د اولی می‌دید، بسیار اوقات شی تلخ می‌شد. سن موتر توخ کد، پیش خود خو شرمنده بود. آخر یک روز اماد، پیپ آو را گرفت بلی ازی، ها، موتر ره شوشت، تیکه میکه زد، خشک کد. بس درون موتر چقی شد، کاغذات موتر ره پیدا کنه که موتر ره سودا کنه. تا خیر ای موتر غرازه د اینجی باشه، موتر ره سودا کنه. امو کوچرایی، امو خجالتی که از خاطر کونگی شی استه، امو ختم شنه. ای دیل چی بود کاغذات موتر ره پیدا کنه که د بله اشتیرینگ یک دانه پاکت پورته بود، لفافه. لفافه ره واز کد، منه شی یک کاغذ، کاغذه که واز کد، از منه شی یک دانه فوتو، یک دانه عکس تا پرید. عکس ره بال کد که آته شی، او ماشاءالله چی جوانی داشته، چی دریشی کده، چی کوټ پتلون، نیکټایی بسته کده. د پالوی یک موتر بنز مرسدیز، د پالوی زو ایسته، یک سیگار هم د دست شی عکس گرفته. والا بسیار سون آته خو د حسرت سیل کد که آتی، ماشاءالله تو چی جوانی داشته. لیکن د بله موتر حیران بود که آته مه بله موتر از کی. بس هم خجالت شد که ای رفته پیش موتر از کی ایسته شده عکس گرفته. بس گفت صبر که کاغذ چیز خیل نوشته یه. بله کاغذ یک یادداشت بود، یادداشت آته شی بود. تاریخای بگو 30، 35 سال پیش بود. گفت فهیم 6 ساله شده، تمام روز مریض مشه. پیش دکتر بردم، قلب شی تکلیف دره. پیش هر دکتر بردم، گفت علاج ازی مو ندره، ای ره خارج ببر. گفت یک دفعه چرت زدم که اولی ره سودا کنم. باز گفتم اولی ره سودا کنم، ده کجا بیشی؟ مادر ازی ده کجا شنه؟ ما خیر خارج برای علاج مبرم. باز از شوق خو تیر آمدم، امو شوق، امو غرور ره تای پای کدم، موتر ره سودا کدم. موتر ره سودا کدم، فهیم ره خارج بردم. خارج بردم، قلب ازی ره عمل جراحی کد. جرکه، د آزرگی قلب ره جرکه مگه، دل ره د آزرگی جرکه مگه. گفت جرکه ازی ره آپریشن کد، عمل جراحی کد، بچه خوب شد. یک چند روز د شفاخانه بستری بود. از بعد را گشتو ره شروع کد. گفت ما ایتر چیم خو کور گرفتم، بسیار زیاد دل مه خوش شد که شوق خو ره، غرور خو ره، فقط به خاطر تپیش جرکه بچه خو، تپیش قلب بچه خو، تپیش دل بچه خو، امو گڑوب گڑوب دل بچه خو، شوق و غرور خو ره فقط د دمزی تپیش دل بچه خو بدلی کدم. دل مه بسیار زیاد خوش بود، بسیار، راستی شی بسیار مغرور هم شددم که بچه خو ره زندگی ددم، فقط یک شوق و یک غرور خو ره تای پای کدم. بچه ره گرفته خانه آمدم. کم پیسه دیگه مندد، اینمی موتر غرازه ولگای روسی، اینمی ره خریدم که سواری ببرم بیرم، پیسه دوای بچه ره پوره کنم. گفت صبح تا بیگاه ره موتر میچلاندم. بچه مکتب مورفت، از مکتب دانشگاه رفت. دانشگاه که مورفت، د یونیورسیتی که مورفت، مره نمیشت که نزدیک یونیورسیتی برم. گفت آتی، مره دور تا کو که دیگه بچا ننگرنه که مو موتر غرازه دری. ای ره چرت نمیزد که یک بلوک بچا سر بایسکل مایه، سر سایکل مایه. ای ره چرت نمیزد که یک بلوک بچا هم سایکل هم ندره، پیده مایه. گفت بل دیل ازمه چیز تیر مشد، بل دیل ازمه بسیار گران تیر مشد، مگر ما بچه خو گپ نمیزد. بچه مه کلان شد که از یونیورسیتی فارغ شد، نوکری کد. از نوکری بلده خو امو شوق کونه خو مرسدیز بنز خرید و بازم از موتر ازمه خجالت میکشید. مره منع کد، گفت دیگه موتر ره بر نکو. امی دوران اینمی چیزا ره که میخواند فهیم، اودیده شی از بله کومه شی لیلی شده تا د دامون چی مپرید. سون آته قهرمان خو سیل کد. از دان چی بور شد، گفت: آتی مه صدقه تو شنم، آتی مه قربان تو شنم. آتی، کشکی مه گاه امی گپ ره موفامیدم که تو شوق خو ره، غرور خو ره، بلده یک دڑکن دل از مه، بلده یک تپش جرکه از مه، بلده یک تپش قلب از مه قربان کدی. آتی، تو بسیار کٹه آدمی، تو بسیار کلان آدمی. دوستا، هر آته کوشش منه که بچه شی از خود شی کده به درجه ها بالتر بشه. داماد امیز ما همیش د کراچی زندگی مکد، رکشه می چلند. دختر شی وقتی که د سند ٹاپ کد، وقت ضیاءالحق، وقت پرویز مشرف اینا ره اسلام آباد خواسته بود، د بله استیج گفت: میرا باپ رکشہ چلاتا ہے، بابه مه رکشه می چلنه. تمام سالون همی تر بود، از چک چک خاموش نموشد. بابه، آته لاری می چلنه، ریڑی می چلنه، سوزی سودا نه، میوه سودا نه، غرازه میخره سودا نه، سامان کونه خریده سودا نه، لیکن بچه ره اسکول رهی نه، بچه ره مکتب رهی نه، حتی بچه ره دانشگاه رهی نه، بچه ره یونیورسٹی میرسنه، بچه ره د سر میرسنه، لیکن بچه احساس ندره، بچه نموفامه. بچه سر شی هیچ درک نموشه که بابه که د ای روز مره رسنده چی زحمتا کشیده، از کی از کی دوکری شنیده، قار از کی از کی ره تحمل کده، برداشت کده، نخرای از کی از کی ره بال کده، سواریا ره چی گفته، مشتری ره چی گفته، چقس زاری کده، افسر خو ره چقس زاری کده، صاحب کار خو ره پیش شی چقس زاری کده. ای چیزا ره اولادا د آسانی احساس نمونه. مری آباد هم، د جناح روڈ پیش کیفه فرح، کیفه فرح از ایرانیا بود، بسیار مشهور هوٹل بود. تمام سیاستدانا د جناح روڈ میمد، بیگا بیگا اونجی مجلس های سیاسی مکد، اونجی پیسه دارا هم زیاد میمد، نقل مقل هم اونجی بود. امی بچه، آتی شی پیش خانه سوزی سودا مکد، کلو نشانی شی نمگم که بس خانوار شرمنده موشن. امی بچه، آتی شی پیش خانه خو سوزی سودا مکد، بچه انجینیر شده. انجینیر د پاکستان کلو پیسه دره که اگر د دولت کار پیدا کدی، د دفتر حکومت اگر کار پیدا کدی، بس پیسه زیاد دره. بچه بسیار پیسه دار شده بود، بسیار سمارٹ هم بود، سفید بچه خوشنمای، قد بلند داشت، بسیار خوب کالا پوشیده، تری پیس سوٹ، کرتی، شلوار قد نیکٹایی میمد. بیگا قد امزو مردمای سرمایه دار د هوٹل مشیشت، چای مخورد. 10 10 روز، یک یک هفته خانه نمورفت. آتی شی بیچاره از پشت شی میمد، از دور که آتی خو ره میدید، میدید، دویده کده پیش شی میمد، از بخاست از جیب کم پیسه بر کده میدد، خانه رهی مکد، زاری مکد که مه خانه مایم. دیگا پرسان مکد ای کی بود؟ مگفت ای نوکر مویه، نوکر مویه، یگو چیز د کار شی بس، روڈ هم د مره دیده، مه شی ره دیدم، پیسه دادم که بوره ضرورت خو پوره کنه. قوما، آته از هر کس باشه، مه دیگه آته هم دیدم، آتیا و غنورم قدر شی کلو نمو. آته یک قهرمان خاموشه، یک هیروی خاموشه، یک سایلنت هیرویه، هیرویی که تمام زندگی از دان خو میکنه، از کالای خو میکنه، خواری منه، زحمت منه، هر چیز ره برداشت نه، تحمل نه، صرف بخاطر ازی که اولاد مه یگو جای برسه. اینمی قهرمانا، قهرمانای ساکت، اینمی سایلنٹ هیروز از یاد شم نره دوستا. تا که میتنین قدر ازی قهرمانا ره کنین، تا که میتنین قدر ازی هیروز ره کنین. اینمی زحمتای امزی هیروها بوده که امروز یگو کس داکتر، یگو کس انجینیر، یگو کس افسر کلانه، یگو کس بله موتر راه موره، یگو کس برادر جان عزیز د خارج رسیده، یگو کس کٹه کٹه کاروبار دره. صدقه سر اینمزی هیروها بوده، صدقه سر اینمزی قهرمانا بوده. فهیم وقتی که مکتوب ره میخوانه بسیار زیاد گریه منه، موتر ره خوب صاف سوتره منه و به طور نشانی د یک کنجگ اولی بری شی جای جور نه، صاف سوتره کده، او ره بری یادگاری آتی خو، به طور یادگاری آتی خو امو ره بری همیشه نگاه منه، دیگه سودا نمنه. اینمی نقل امروز بری شم کدم. انشالله امیدوارم که قهرمانای زندگی شم، هیروهای زندگی شم که آتی شمویه خوشیای شمو ره بینگرنه و شمو هم قدر ازنا ره کنین.